Lorla nyanda, lo ba dana ne ya ngara nenting. Ili kali endo ka dana nenting. Ngin ngili ka, algero tindu atata. Alram tar adangala lendredi. Na wala ikir mor na cha garu mahim na ka ngara tata aramte. Na egalota artal enyer nyendri nyera. Enyer ji algero di arlo la gerto. Lakin tana lul di arlo la kendriki. Lan ngina watata, atata ngeja uji elba tangertu. Ngina ngarata ngeja dangala dangala. Na dangala di ngeja ne toto. Bimana gero. Na ngina ngata tanga na lul di nyer nyer tinyi mara. Etu nyari ngeta. Aga tingo litor gero. Kole kendriki ga mora nga werte. Na ngina arata albaktar dangala ni dendra di tulu di ternyara nega. Dijilo nyali na latata inu zuruf izi ngi tinrita la nyora nanu. Wizi ngi tu dangala dendra di tangoto. Na nyara la jwe tole kendriki. Lakin iursi mata yaram ta dangala bembe. Atara ka nondra machan illi kakang anda wile chengi. Nyeri nyani nyani de tel nga tilo mu, de nga telo, enya kawaj. Ngin na lenga tola ken ken tolo tola ken ken. Ne te chom, lemo illi, na dotaro la ken ken. Nyeri nyani nyani ati la nga telo. Ekan yarto ana tiasen. Nyar na alo ko nyari nyaro de mo bende. Netia ngen nga jini nga tata agar mo to der ledo. Na der ledo ndrdi au al huwiya sandrsi. Ngole kendriki. Ada tala nga jiri nyaro wala lenget. Ega rota ya te. Ngen ngar muhim pring tata alba ka tarra wala ni kendriki. Lana dangala atel ngi je dangala wala ka kerto, na ngala ngadati. Lakin wala kendriki ka ngarata ta telur teniara. Wala kendriki ka ngarata telur teniara. Likal de tala wasa tala ngara. Kit nyeri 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 ngesa tani le gra wala kendriki tal warado. Lan likali tangal nang. Rumuran dan gitir. Ala ngatir tiang wai ala nal marang nang kala. Lan al badil entir li dare dare lang. Kanga jiru li tege tar nga marang nang ngala ngantri ngi. Tatar ka marla tilu li tu. Li jil li li dare la. Ina arata lar ngi jiru le kendriki chong. La tawat ro le kendriki. Yoko wa changen per inu aram tar wala kendriki. Wala kendriki ka ngarap per aram tar. Bala khas garo danyari nyara. Kala ngajir la atata ngula ndungo ndungo jandali. Aja ngan tal lengi tole. Na lengi terle bembe. Na lengi tahen sen sen ashan uli tingero ngo ngo ta ya maslan age ya fi Europa. Oge fi America, oge fi Australia, fi Canada. Atinge tu uli tinge manya tu nyo more na chang. Wala ta tengare tela. Ngarwati tang ang madola no. Ngarwati. Angi tinge nang ngara. Irnung kongkong la nang ngalenge tole nang ngalenge tu ngetengga. Ningen ngan ni tangela tata ta garo maro lakin na jua tole. Ala nero dingi taro wala kendriki. Aram taro wala kendriki. Rorla nyandi kan duditi. Dangala tero maro na janda. Dangala nangara tata aro tre. Ala na nyitar alo ri tri nyara. Anga jingena ngo na taba nyagru tengera ngena dijila jo. Aranga jua tomorang. Ika sha jil jili deringet na lagrat moranga ni deringet na warta mora. Arwa tala ala kafi jil madaris. Ngine ngi agda tawanga ala garwa dirgi di talong rajto. Talotu tingal ngeju. Nyera lengeto la ngera wata kul kapir tal lengi ala lengi jir nyera wala kendriki. Na ngine ngi nyati ikan ta bagaya na. Data alram tar atangala dan ridi lan do jinte der lial. Au be damo do jinte al huwiya. Au bola ikil jilab jo ka wajint al identity. Hatta jwa der lial bagaya tanga ngin ngidna bagaya ta. Fa ngini ngin yata ikin lukte tal ram tar wala kendriki. Wala kendriki gopo kangara per na kanyala. Kangara. Ram torngene ida ti ungo wana rumorata rangam chagaral fi tisainat. Ay yo le kan lamo kerto kana taka kutta gal ngini kar kitna ngat todor. Lakin ngini kar warna jangan da ngat. Fa ngini ngi nyata tal ram tar. Na arwak tar wala. Arwak tar wala per ashanin nganta wala kendriki am nyata ni. Menu nyati lukti. Ta aram taro le kendriki. Fa ega te yaro le keda aktar kida.